عیسی او محلَ ترکَ کوده و بوشو یهودیه دور و اطراف و اردنٚ روخانٚ او طرف. دوواره مردومأن اونٚ دور و ور جمع بوستید و اون همیشه مأنستن اوشأنَ تعلیم دیی. بعضی جٚه فریسیأن بموییدی اونی ورجه و ایمتحان کودنٚ وسی وورسه‌ییدی: یعنی ایتأ مردأکٚ ره جایزه خو زنَ طلاق ده؟ عیسی جواب بده: موسی شمره چی حکمی فده؟ بوگفتیدی: موسی ایجازه بده کی مردأی ایتأ طلاق‌نامه بینیویسه و خو زنَ ویلَ کونه کی بشه. عیسی اوشأنَ بفرمأسته: موسی شیمی سنگ دیلٚ وسی ا حکمَ شیمی ره بینیویشته. ولی جٚه اولٚ آفرینش خودا اشأنَ مردأک و زنأی خلق بوکوده. هنٚ وسی مردأی خو پئر و مارَ ترکَ کونه و خو زنٚ امرأ ایتأ به و او دوتأ ایتأ تن بیدی. اطویی ده اوشأن دو نفر نیییدی، بلکی ایتأ تن بوبوستیدی. پس اونچیی کی خودا به هم برسأنه، اینسان نوأستی سیوا بوکونه. وختی خانه دورون ایسه‌بید، شاگردأن ایوأر ده در موردٚ ا موضوع عیسی جا وأورسه‌یید. عیسی بفرمأسته: هر کی خو زنَ طلاق ده و ایتأ زنٚ دیگر ببره، یعنی در حقٚ خو زن زنا بوکوده. و اگر ایتأ زنأی خو مردٚ جا طلاق گیره و ایتأ مردأکٚ دیگرٚ ره ببه، زنا بوکوده. مردوم زأکأنَ عیسی ورجه اوردیدی کی اوشأنٚ سر دس بنه. ولی شاگردأن مردومَ ا کارٚ وسی سرزنش بوکودید. وختی عیسی ا موضوعَ بیده، اونَ خفته گیفته و خو شاگردأنَ بوگفته: وألید زأکأن بأیید می ورجه و اشأنٚ جلویَ نیگیرید، چره کی خودا پادشاهی ا جور کسأنٚ شینه. آمین شمره گم، هر کی خودا پادشاهیَ ایتأ کوجه زأکٚ مأنستن قوبیل نوکونه، هیوخت نتأنه اونی دورون بشه. بزون او جغلأنَ کش گیفته، دس بنه اوشأنٚ سر و اوشأنَ برکت بده. وختی عیسی رأ دکفته، ایتأ مردأی بودو بودو بمو اونی جلو زانو بزه و وأورسه: ای اوستادٚ نیکو، چی وا بوکونم کی ابدی حیات می ارث ببه؟ عیسی جواب بده: چره مرَ نیکو دخوأنی؟ هیکس جز خودا نیکو نییه. حکمأنَ دأنی: قتل نوکون، زنا نوکون، دوزدی نوکون، دروغٚ شهادت ندن، جفت و کلک نوکون، تی پئر و مارَ احترام بنه. او مردأی جواب بده: اوستاد، همه‌یٚ اشأنَ جٚه وختی کی زأی بوم بجا بأوردم. عیسی اونَ فندرسته، محبت بوکوده و بوگفته: تو ایچی کم دأری. بوشو هر چی دأری بوفروش و اوشأنٚ پولَ فدن فقیرأنَ کی آسمانٚ دورون گنج بدأری. بزین بیه و می جا پیروی بوکون. مردأی اَ گبٚ جا نااومید بوسته و اونی دیلَ غم دکفته و رأ دکفته بوشو، چره کی مال و منالٚ زیادی دأشتی. او وخت عیسی دور و ورَ فندرسته و خو شاگردأنَ بوگفته: مال و منالدارأنٚ ره خودا پادیشاهی دورون رأ یأفتن چی سخته. شاگردأن اونٚ گبأنٚ جا خیلی تعجب بوکودیدی. ولی عیسی ایوأر ده اوشأنَ بوگفته: ای زأکأن، خودا پادیشاهی دورون شوئون چی سخته. شوتور سوزنٚ سولاخٚ جا راحت‌تر دوأره تا ایتأ پولدارٚ آدم خودا پادیشاهی دورون رأ بیأفه. شاگردأن کی خیلی قاق بوسته‌بید، کس‌کسَ بوگفتید: پس کی تأنه نیجات بیأفه؟ عیسی اوشأنَ فندرسته و بوگفته: اَ کار اینسانٚ ره ایمکان نأره، اما خودا ره نه، چره کی خودا ره همه چی ایمکان دأره. بزین پطرس شروع بوکوده گب زئن و بوگفته: بیدین، امأن همه چیه ویلَ کودیم و تی جا پیروی کودن دریم. عیسی بفرمأسته: آمین شمره گم، هیکس نییه کی می وسی یا خورم خبرٚ وسی خو خانه، ملک و املاک، یا خو برأر و خواخورأن، یا خو پئر و مار، یا خو زأکأنٚ جا دس بکشه. و ا دونیا دورون 100 برابر ویشتر خانه و ملک و املاک و برأر و خواخور و مار و زأک و اوشأنٚ امره اذیت و آزار به دس نأوره. و هطویم او دونیا دورون ابدی زندگییه. ولی خیلییأن کی اولیدی، آخر بیدی و آخرییأن اول بیدی. هطو کی شوئون دیبید اورشلیم، رأ دورون عیسی اوشأنٚ جلو رأ شوئون دوبو. شاگردأن قاق بیدی و کسأیی کی اوشأنٚ دونبالٚ سر شوئون دیبید وحشت دأشتیدی. عیسی ایوأرده خو 12تأ شاگردَ ببرده ایتأ گوشه و شروع بوکوده هر چیی کی وسی اونٚ ره ایتفاق دکفه اوشأنٚ ره گفته. بفرمأسته: هسه شوئون دریم اورشلیم. اویه اینسانٚ پسرَ پیله کاهنأن و دینٚ علما دس تسلیم کونیدی. اوشأن اونَ محکوم کونیدی کی وأ بیمیره و ایسپأریدی غیرٚ یهودیأنٚ دس. اوشأن اونَ دسپرَ گیریدی، اونٚ سر فیلی فوکونیدی، اونَ شلاق زنیدی و کوشیدی. ولی بزین کی بمرده، سومی روزٚ ره مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریزه. یعقوب و یوحنا، زبدی پسرأن، بموییدی عیسی ورجه و بوگفتید: اوستاد، خوأهش کونیم او چیزی کی تی جا درخوأست دأریم، امره انجام بدی. اوشأنَ بوگفته: چی خوأییدی کی شیمره بوکونم؟ بوگفتید: عطا بفرما کی تی جلالٚ دورون ایتأ تی راسٚ دس و ایتأ تی چپٚ دس بینیشینیم. عیسی اوشأنَ بفرمأسته: شومأن نأنیدی چی درخوأست کودن دأریدی؟ یعنی تأنیدی جٚه او پیاله‌یی کی من خورم، شومأنم بوخورید و او تعمیدیی کی من گیرم بیگیرید؟ بوگفتید: بله، تأنیم. عیسی بفرمأسته: هو پیاله جا کی من خورم، شومأنم خوریدی و تعمیدیی کی من گیرم، شومأنم گیریدی. ولی بدأنید کی می راسٚ دس و چپٚ دس نیشتن می شین نییه کی کسیی ببخشم. ا جایگاه کسأنی شین ایسه کی اوشأنٚ ره فراهم بوبوسته دره. وختی او 10تأ شاگرد ا ماجرایَ بیشنوستید، یعقوب و یوحنا دسٚ جا اوشأنَ غیظ گیفته. عیسی اوشأنَ دوخوأده و بوگفته: شومأن دأنیدی اوشأنی کی غیرٚ یهودیأنٚ حاکم به حساب أییدی، اوشأنٚ ره آقایی کونیدی و غیرٚ یهودیأنٚ پیله کسأن اوشأنَ فرمان دییدی. ولی شیمی میأن نوا اطویی ببه، بلکی هر کی خوأیه شیمی میأنی پیله کس ببه، وسی شیمی خادم ببه و هر کی خوأیه شیمی میأن اول ببه، وأ همه‌تأنٚ غلام ببه. هطو کی اینسانٚ پسرم نأمو کی اونَ خدمت بوکونید، بلکی بمو کی خدمت بوکونه و خو جانَ خیلیأنَ آزادَ کودنٚ وسی فدا بوکونه. او وخت بموییدی اریحا و وختی عیسی و اونٚ شاگردأن ایتأ عالمه مردومٚ امره شأرَ ترکَ کودن دیبید، ایتأ کورٚ گدا کی اونٚ نام بارتیمائوس، یعنی تیمائوسٚ پسر، رأ کنار نیشته‌بو. وختی بیشنوسته کی عیسایٚ ناصری اویه ایسه، ایجگرٚ زنأن بوگفته: ای عیسی، داوودٚ پسر، مرَ رحم بوکون. خیلی جٚه مردومأن اونَ تشر بزه‌ییدی کی ساکتَ به، ولی اون ویشتر ایجگرٚ زه‌یی و گفتی: ای داوودٚ پسر، مرَ رحم بوکون. عیسی بیسه و بفرمأسته: اونَ دوخوأنید. پس او کورٚ مردأکَ دوخوأدید و اونَ بوگفتید: تی دیل قرص ببه. ویریز کی ترَ دوخوأدن دره. اون فوری خو عبایَ تأوده ایتأ گوشه، جٚه خو جا سر ویریشته و بمو عیسی ورجه. عیسی اونٚ جا وورسه: چی خوأیی تره بوکونم؟ جواب بده: اوستاد، خوأیم می چومأن بیدینید. عیسی اونَ بفرمأسته: بوشو، کی تی ایمأن ترَ شفا بده. او مردأکٚ چوم هو لحظه به سو بمو و عیسی دونبالٚ سر رأ دکفته بوشو.